กราบสบายดีแม่เอฟซีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ห่างหายกันไปดนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะ 4-5 มื้อแล้วแหละ พอดีรถกะเพ มื้อนี้กะทางน้องสาวเพิ่นเอาเห็ดมาแกงสู่พ่อเฒ่ากินเนาะ แล้วกะมี อันนั้น จิหล่อพร้อม ช่วงนี้กะไปเฮ็ดเวียกเนาะ ไอ้ทองบ่เอาหน่อยเนาะ มันแตก หาเฮ็ดเวียกแถวนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเวียกกันพังขุม เฮ็ดละครัว พังละครัวหยังนี่แหละ ใส่ตาหน่างหยังเรียบร้อย สบายดีเด้อ แม่เอฟซีเบิดสุผู้สุคน แล้วแหละ หากะแล้ววานนี้เนาะ มื้อนี้กะบ่ได้ไปไสมื้อนี้ หลายหน่อยทงเนาะ ซาวพันเนาะ คึดอยากกินแกงเห็ดปวก จักพ่อเฒ่าเราไปทางใด บ่เห็นเรา ผ้าเราก็อยู่ในนี่ โดนๆ กินเทื่อหนึ่ง โดนๆ มีเทื่อหนึ่งก็เลยซื้อเอา คันทางเอาไปหานี่ก็สิบ่ได้หน่อยทงเนาะ อ่ะ โอเค พอดีแหละ ให้สาวสาเพิ่น หรือว่าน้องสาวเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นอันนั้น ตัดตีนเห็ด ทางน้องทงสิใส่ขี้จิหล่อ โอเค ไอ้ทงมาใส่เลย ถ้วยมีบ่ ไอ้ทงมาหั่นหน่อย มี ล้างเอา เห็ดซื้อนำเพิ่นซาวพันหยอกเป็นแบบนี้เลย งาม มันอาจสิมืดในพอมันค่ำเลย ทางน้องสาวก็เลยซื้อเห็ดมาแกงสู่พ่อเฒ่ากิน ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ว่าแกง แกงก็อยากคือกัน แต่ทางป้าไอ้หน้าเพิ่นฮะ เพิ่นหากะมา ไปหาเห็ดเพิ่นได้เด้ บ่แม่น บ่ลองไปหาหมู่บ่ เอา จุ่มจุ่มเห็ดปลายนานะ อ่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวสิใส่ขี้จิหล่อก่อน อิหยังป้านาง หน่อไม้ต้ม ชื่อหน่อไม้ต้ม ปลายนา จะไปหาเห็ดในไส คือได้เด้อป้านะ ปลาเหล่า ฮะ ปลาเหล่า อยู่ป่าเพิ่นแล้วเหรอ ปลาเหล่า ป้า มันออกหลายอยู่บ่ เอา สบายดีป้านะ สบายดี ไปหาเห็ดบ่ ไปหาเห็ดบ่มื้อนี้ หาเห็ดได้กาแฟ บ่ได้ไป บ่ได้ไปดินไหนเนาะ มื้อนี้เนาะ แม่เฒ่าบ่ไป เจ้าฮัก เจ้าฮักก็มาหาเห็ดบ่ไปนะ มาแต่เพลพุ้น เอ้า แต่เจ้าฮักเอาเห็ดให้แม่เฒ่านะ โอ้ จิโพดอะ แรกๆ ลาวเขาบ่เห็นเห็ดแหละ อันนั้นลาวเลยบอกให้ทางน้องสาวว่าแกง แกงน้อง จิหล่อ 30 โตนี่ สิแกงใส่กับเห็ดเลย ไอ้ทงเพิ่นอยากกินจิหล่อ กินจิหล่อ แกงใส่เห็ด บ่ได้เห็นพ่อเฒ่าบ่ ตัดฟืนเนี่ยมันมา เอ้า คือว่าพร้าเราไปนี่ เราไปตัดฟืนนี่ก็บ่ ปกติเราก็ต้องถือพร้าไปนำเนาะ เดี๋ยวเราไปหาอีก เดี๋ยวจะเห็นกันไป หลายเนาะ ไปนานเนาะ ซื้อเขาซาวพันเด้อ ไอ้ทงหลังทางนั้นเด้อ สิซื้อซาวพันบ่ คึดอยากกินแกงมันฮ้อน ว่าสิไปหาเองก็ย่านบ่ได้ เพิ่นว่าคนกันเองเลย เพิ่นก็เลยเอาให้หลาย อ้ายทง เอิ้นว่าแบ่งกันแกง พวกแกงกัน ซาวพันก็กินอิ่มจนเป็นครอบครัวไปเลยเนาะ แต่อันนี้ สาวๆ สามคนเพิ่นอยากเอาเห็ดมาแกงสู่พ่อเฒ่ากิน บ่มีรถนะ รถก็มาปาไปพี่ เอา สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แกงก็แบ่งให้แม่ แบ่งให้ปู่แม่ แกงกินอยู่นี่ๆ เลย แดดก็มา อยากมาแกงสู่พ่อเฒ่ากินซดน้ำมันฮ้อน แต่ว่ายืมรถไอ้เจิดมา แม่น ทางไอ้เจิดเพิ่นก็บ่ได้ไปไสดอก ว่าสิไปบุญคืนนี้เป็นมื้อสุดท้าย ว่าสิไปซื้อเครื่องเลยทางเลย แต่รถเพก่อนซะงั้น ใส่เป็นอยู่บ่เนาะ ใส่บ่เป็น ขายอยู่เนาะบ่ได้ บ่ได้มีฮอดไข่ บ่ขาย น้ำมันหมดเนาะบ่ได้ หยับเอาก่อนนี่แม่เจ้า เคยนั่งอยู่บ่ พ่อเฒ่ามาแล้ว แล้วว่า เอาเห็ดปวกมาแต่ไสติเนาะ ไม่ใช่นอน คืออยู่แถวคือขับ คืออยู่ขับครับ หรือว่าเราไปไสบ่ หรือว่าเราไปหาดบ่ ไอ้ทอง เห็ดปวก เห็ดปวกจิ๋ว ปลายนาน่ะได้ แต่ดอกจูมมาปลายนาเนาะ มื้ออื่นแล้วพาเฮาไปหาอีกเด้อ ไม่ได้จัก ผู้ปักโชคปักมานไม่ได้นะ แม่เฒ่า โอ้โห บ่เยอะ ปักโชคปักมานไม่ได้ แน่เบิ่งสิไปละ เอาเฮ้ย อย่าพาเฮ้ย นี่ผู้มา ผู้โชคผู้มานเนาะ ขี่รถทำไมมา ผู้บ่โชคบ่มาน เอา อย่าเฮ้ย ถือ โอ้ ไปไสมา โอ้ ได้เห็ดปวก หาเห็ดปวกมาสู่ โอ้ จะกิน เห็ดปวกหลายเลย นี่ อันนี้ก็ได้ปลาคือกัน ได้ปลาได้ ได้ทั้งปลา ได้บ่ อ้าว ไปเอาปลาคือหลายแท้น่ะ ได้แล้ว คือคลองได้ ได้นักแท้ โอ้ กบปลา ไปสอนมื้อหน้า ให้พาไปสอน กบโตใหญ่นะไอ้ทอง ว้าว พ่อเฒ่าเพิ่น ทั้งกบ ให้พาไปหาเห็ด เห็ดหาใช่ไหมนี่ เห็ดนะ อ้าว พ่อเฒ่าเพิ่นได้ อันนั้น โอ้โห นั่นคน สา ทั้งพ่อทั้งกบ แม่ได้ซื้อเอาบ่ สามันซื้อเอา อยากกินแกงเห็ด เออ บ่ อันนี้ของยายนางนี่นี่ อันนี้ของแม่โชคบ่ นี่น้องโชค เออ ขายให้ ซาวพันนี่ก็ซื้อเนาะ โอ้โห เอาให้ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าคนนั้นน่ะกันเองแหละ เลยให้หลาย จับเอาได้ไหม จะขายจากหยังละ จะซื้อเอาบ่ได้ จะไปหาปลาจ้ะ เอากู้พวกมาเทาะใช่ไหมเนอะ เอากู้ คิดเอาไปเถอะ โอ้ย จะดอกจ้ะ ซื้อแต่ดีรอ เห็นเด้ พ่อเฒ่าแล้วก็ได้ โอ้ คือเนาะ ป้าไอ้นาคิดว่าเฮาตั๋วว่า จักว่าไปหาอยู่ป่าซะแล้ว สบายดี สบายดี พาพ่อเฒ่า หาบ่ดนนี่มา สบายดี ฮะ เขาได้เซลล์ ยังบ่ทันได้ไปหาซ้ำ ไม่ไปหาบ่ดี ยัง มาก็มาค่ำนี่ มาค่ำจั่งไปหา เออ เลย ฮะ บ่ได้เรียกบ่ ไปซอยอยู่ ไปซอยแล้วก็มา ซอยหน่อยหนึ่ง มื้อนี้เฮาบ่ได้ไป เฮาบ่ได้ไปโลดเฮาติ เออ ยังบ่ได้แปลงนี่ โทรบอกให้เขามาแปลง บางทีก็มื้ออื่นนะเขามา อ๋อ เอาไว้กินเด้อพ่อเฒ่า ให้กับพ่อเฒ่ากิน บ่เอาพ่อท่าน เอายาว แปลงให้แม่เฒ่าเด้อ แม่เฒ่า เอาแม่เฒ่า ไม่เอาดอก ปลาน้อยมันไม่เอา มันดีๆ นะ ปลาดุกไปส่งไปส่ง ไม่หลาย เติบได้ ไปหว่านแห แกงกินมื้ออื่น แกงกินมื้อปวก กินเห็ดปวกแล้ว เฮาอยากกินเห็ดปวก พ่อเฒ่าเอ้ย ก็เลยซื้อมาสู่จะกินนี่ล่ะ แกงเห็ดปวกสิแค่ ปลาหน้าบ่อยากกินปวก มีเยอะกินกบ อยากกินปลา แกงปลา ใส่เบิ่งดูครับ เห็นเยอะปลา กินอยู่เนาะ โอ้ ปลาทางพ่อเฒ่าเราไปหา หลายได้ ได้ปลาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ เอาหว่านแล้ว เจ้าไปหว่านแถวใดนี่นะ กูมาแต่แก้ฟืนแล้วก็หว่านพุ้นแล้วบนปากท่อนั่นแหละ ปากท่อนะฮะ เออ เอ้ย มันเลิกบ่หั่น ตื้นๆ เนื่องหัวคนบ่ตก มันค้างอยู่หั่น เจ้าโคแพร่กู น้ำ หนาวละ เอาเลยหั่น นี่เลิก นี่เลิกหู พ่อเฒ่าเราก็เปียกแฮง ไปอาบน้ำเอามื้อนี้ ได้หลายน้ำถ่านอ้อ ทำน้ำผม น้ำยาที่ทำครึ่งนึงอันนี้แล้ว ครึ่งหนึ่งพี้แล้วเนาะ ว่าป้าไอ้นางก็ได้เด้อ แถมครึ่งนี้ แต่ป้าไอ้นางน่ะได้ดอกจูมเลยทงเอ้ย ไม่กินอันนี้เลยนะ เบิ่ง เบิ่งก็ได้ทำซัก โอ้โห ได้แฮง หาเห็ดก็บ่ได้ หาแล้ว ไปตัดไม้นี่ ป้านางว่า เออ ป้านางเลย ป้านางว่าโชคไผโชคมัน ไผบ่มีโชคเลยบ่ได้ เราว่าโชคไผโชคมัน เรา เพื่อใดนี่จ้ะ อันนี้นะ อันแม่น้องโชค แล้วก็สาวสา เห็นเพิ่นลงเพจแหละ นักเลยอยากไปเบิ่ง น้องสามันซื้อ ทางน้องสาคิดอยาก ทางน้องสาเพิ่นซื้อเอาเห็ดปวกนี่ก็ ซื้อ ซื้อ เออ เพิ่นเห็นเขาเจ้าให้เด้ ซื้อคือกัน บ่แม่นเขาเจ้า เขาบ่ได้เจ้า เจ้าถามซื้อเลย ทีแรกก็เห็นอยู่เพจเสานี่ เราก็ขายอยู่แล้ว ปกติก็ เพราะว่ามีคนจองแล้วแหละนะ ข้อยก็เลยบอกว่า ขายให้นี่ กูว่าเฮา ข้อยว่าข้อยอยากกินแกง เพิ่นว่า และนานแล้วบอกว่า งั้นสิขายให้จัก 10 ซาวพัน แล้วว่า แล้วข้อยก็เลยเอาซาวพัน ซะ ได้หลายเถอะ ลาวก็เลยเอาให้หลาย เพราะว่าคนกันเองแล้วว่า แบ่งสู่กันกิน เอาไปในทางน้องสากลางมาแกงเห็ดปวก ใส่จิหล่อแซ่บๆ ทางอ้ายทงเพิ่นไปจับหัวไฟให้ช่าง หรือว่าหัวโคมเนาะ ทางบ้านน้องสาก็เอิ้นหัวไฟ ทางพ่อเฒ่าบ่ แซ่บแล้วมื้อนี้ แกงใส่ผักมะระ ใส่เห็ดปวกนำ นี่เลย จิหล่อกะหลายนี่ แกงเห็ดปวกใส่จิหล่อสดฮ้อนๆ ทางพ่อเฒ่าเพิ่นกะ นี่เลย จิหล่อกะหลายว่ะ ทางพ่อเฒ่าเพิ่นกะไปส่องเบิ่งรถอ้ายทง ทางน้องสาก็มาเฮ็ดกินถ่าพ่อเฒ่า เห็ดปวก ใส่ผักนางตู เดี๋ยวถ่าให้หม้อมันพดได้ ทางน้องสาก็สิเอาผักลง ทางน้องสาปรุงแล้วแหละ ตอนถ่ายทางน้องสาบ่ได้ถ่าย เพราะว่า บ่มีคนจับกล้องให้ ทางอ้ายทงเพิ่นกลับไปจับหัวไฟให้ช่างเพิ่น เพิ่นมาแปลงรถให้ เพิ่นว่าสิมามื้ออื่น แต่เพิ่นหากสิมามื้อนี้ เพิ่นบ่แล้วกะขึ้นรถไถพ่อเฒ่าเมือ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ทางน้องสาก็สิได้เมือดึกมื้อนี้ ทางพ่อเฒ่าอะ คักคักพ่อเฒ่าอะ แกงเห็ดปวกนี่สดฮ้อนๆ กินยามแลงมีแฮงเลย ทางน้องสาคิดอยากแกงเห็ดปวก ก็เลยเห็นเพิ่นเอาลงสตอรี่ แล้วก็ย่างไปเบิ่งว่ายังหรือบ่ เพิ่นก็ตื่มให้ทางน้องสาก็หลายเติบ เพราะว่าคนกันเองเพิ่นว่า แบ่งกันกินเพิ่นว่า จิหล่อ ทางน้องสาก็หากเอาปลาแดกลง หลักแรกทางน้องสาใส่เกลือกับแป้งนัว ใส่ผักมะระตำหลัง เพราะว่าคันใส่ตอนนี้ย้านมันขม เอาขมๆ หน่อยหนึ่งจึงแซ่บ นี่เลย จิหล่อกะหลายหลาย นี่เลย ทางน้องสาก็หายไปหลายวันแล้ว บ่ได้ลงคลิป เพราะว่าทางน้องสาคาเวียก คาเฮ็ดฮั้วให้เขา ทางน้องสาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป หม้อกำลังพด กำลังได้ที่เลย อันนี้ตอนจิหล่อ บรรยากาศฮ้อน เป็นจังได๋อ้ายทงรถนะ โอ้ หนักและรถโซ่น้อย อันนั้นมันก็สิหัวเลย หนักรอบนี้ ว้า แต่พอมันจะเบิ่นบ่ขึ้น เออ เจ้าน้อง โอ้ แพงแล้ว ให้เราเบิ่งก่อน ให้เราตรวจสอบเบิ่งว่ามันเพหม่องใดแน่ อย่ามัน คันน้ำข้นไปเบิ่งคักแฮง ก็เต็กเพคักกว่านี้บ่จ๊ะ เพเบิดเครื่องจั่งว่า คันน้ำข้น อ้ายทง หาดีๆ มันก็คือ สบายดี สบายดีเด้อพ่อเฒ่า สบายดี อ้ายทงจับกล้องให้แหน่ สิไปแกงเห็ด กินข้าวก่อนเนาะ จะไปเบิ่งรถเนาะ เราเช้าแล้ว มีแต่ มันค่ำนะ เอาเงินให้เราซื้อน้ำมันรถมามื้ออื่นนี่แหละ เราก็บ่มีน้ำมันรถ เอาเงินให้บ่าวแบ้จัก 20-30 ก็พอ โดย ใส่น้ำมันรถมามื้ออื่น โดย โดย โอเคเนาะ พอดีทางน้องทงก็ไปเบิ่งช่างเพิ่นแปลงรถเนาะ ซอยมือเพิ่นนั่นแหละ เพราะว่าอันนี้ก็ให้เพิ่นแปลงให้แบบ น่าจะเพิ่นก็เอาเงินนำบ่หลายดอก เพิ่นก็เอาเงินใส่น้ำหมกน้ำมันเราหั่นแหละ เราเคยแปลงให้แบบ เราบ่เอาเงินนำดอก เราอยู่บ้านไหนทง เราอยู่อันแถวบ้านธาตุ โลก็ได้ยินอยู่ พอดีทางพ่อเฒ่าก็ลมโทรศัพท์ แม่น ลมโทรศัพท์นำแม่เฒ่า ใส่ผักนางตูลงไปก่อน สิใส่ผัก นางตูว่านี่ ผักอีตู นางตู เอาแบบสุภาพสุภาพ นางตู แม่น นี่เลย ผักมะระลงเลย ผักมะระบ่นี่นะ แม่นบ่ น่าจะใช่ เอิ้นบ่คือกันเนาะ เอากับคนใด ผักมะระ เอิ้นนะ ผักสะไล ทางพ่อเฒ่าเอิ้นนะ ทางลุงทงก็เอิ้นคือกัน ผักสะไลคือกัน อันนี้เอิ้นผักมะระ ผักมะระ เจ้าก็อย่าเยื้องไฟใส่ติล่ะ โทษ มันเหลื่อม ไอ้ทงบ่สิบ่ใส่ผักจะหน่อย ทาให้ผักมันออกก่อน ให้ผักมันสุกก่อนก็บ่ว่า ให้ผักมันออก ให้ผักอันนั้น มันออก ให้มันขมๆ หน่อยหนึ่งดิ เออ ก็ให้มัน ย่านไอ้ทงกินบ่ได้ คงก็ ช่วงนี้ก็ทางน้องทงก็เฮ็ดเวียกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้อันถ่ายคลิปเฮ็ดเวียกนำทางบ่าวลาว เพราะว่าเฮ็ด สร้าง เฮ็ดเวียกรับจ้างเพิ่นน้อยทงเนาะ ก็เลยบ่อยากถ่ายคลิปปานใดเนาะ แม่น บ่กล้าถ่ายคลิปปานใด ย่านเพิ่นว่า ทางน้องทงอันจับแต่โทรศัพท์ว่าซั่น เฮ็ดเวียกกับเพิ่นก็ต้องเต็มที่เลย แล้วแล้วแหละ มื้อนี้ก็แล้วแหละ แล้วแต่มื้อวานนี่แหละ มื้อนี้ก็พักผ่อน พอดีทางน้องสาเพิ่น เห็นเพิ่นเอาเห็ดมาขาย ก็เลยซื้อนำเพิ่นอีก ซื้อนำอันสาวตุ๊กเนาะ คนต่อหน้าเฮือนนั่นแหละ ใกล้ๆ กันนั่นแหละ ยังบ่ขม ให้มันขมอยู่นี่แหละ นี่ไอ้ทง มา อย่ามาเบิ่งใกล้ๆ นี่เลย อายมันขึ้นบ่เห็นจำนี่นะ เลยนี่ ลงมาเลย แสงไฟเจ้ามันแฮง เห็นบ่ เห็นแล้ว เห็นมีแต่ตอนคิดว่าเอาคัก น่ะ แสะมา อันนี้ดอกมันจากอันนั้นเนาะ ดอก จากบาน อยากบาน เจ้าเพิ่นเอาจูมบ่ มันบ่แม่นจูม มันบาน แม่นบาน ตัวจูมนี่ ไอ้ทงจิดอก ทางซ้ายจงไว้ สิกินกว่าจิดอก เจ้าคือบ่แกง ใส่อันนั้นเบิดเลย สิกินกว่าจิดอกจ้า ครัวซะ ไอ้ทงเอาน้ำมาให้ในห้องน้ำมา ตักน้ำมาให้ห้องน้ำ อ้าว หิ้วเบิดคุให้เลยนี่ เอ้า ไอ้ทงเนาะ มื้อนี้ทางพ่อเฒ่าได้กินแกงเห็ดใส่จิหล่อ แซ่บๆ มื้อนี้ ของแซ่บสำหรับพวกเราเนาะ หากเอ้ยพวกเราฮะ ของธรรมชาติแซ่บแล้ว ธรรมชาติจากป่า ขอที่ดอกก่อน เดี๋ยวพวกเราแกงหน่อย คันนั้นว่า ทาง ทางช่างเพิ่นสิเมือบ่ทงเบิ่ง สิเบิ่งว่ามันขมหรือบ่ เรานั่งอยู่หั่นเด้ เอาให้เราจัก 30 หรือว่าเท่าใด แล้วแต่เราอะ เฮาสิให้เท่าใดซะ เฮายังบ่ฮู้ ให้เติมน้ำมันบ่ แม่น ให้เราเติมน้ำมันแหละ มามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นก็มาแล้วก็เอาเงินให้เราไปซื้อเครื่องอุปกรณ์อีหยังเด้ เฮาเพิ่นบ่ฮู้เด้ คันบ่ให้เราไปซื้อ เงินเฮาสิพออยู่บ่ทง ก็ให้เราบริหารเบิ่งให้ เงินเฮามีเท่านั้นเท่านี้ มื้ออื่นก็ได้ เงินในบัญชีก็ บ่มี บ่มีเลยบ่ มี 60 60 ก็น่าจะพอ คันว่าออกมาโฮมกัน เบิ่งก่อนมันสิแพงส่ำใด มันเพแฮงหลายรถเฮาเนาะ มันจึงผืดน้อยทงเนาะ เร่งรถเนาะ ขนาดขึ้นสองคนเลยนะ พอดีเฮาได้เงินเดือนมื้อวานนี่ก็เพเลย รถก็ได้ เงินเดือน เงินเดือน เงินเดือนอันเงินเฮ็ดเวียกกันแล้ว บ่แม่นเงินเดือนยูทูบได้ เงินเดือนเฮ็ดเวียกเนาะ ข้อยคิดว่าเงินเดือนยูทูบจะหน่อย เอฟซีก็สิเข้าใจผิดได้ ไอ้เรื่องว่ามัน เอาเงินเดือนเฮ็ดเวียก เฮ็ดประมาณสองมื้อนี่แหละเนาะ ขุดขุมฝังหลัก ใส่ตะนาง ได้เงินมาบ่ได้รถเพิ่นนะ เมื่อคืนนี้ทางน้องสาเพิ่นอยากไปบุญ ไปฮอดครึ่งทางบัดรถเพ โทรหาเอื้อยหล้ามายันรถให้ 11 โมงจะได้ฮอดเฮือนเนาะ โมงบ่แหละ จั่งได้มาฮอด แกงเห็ดฮ้อนๆ ไอ้ทง มักบ่ไอ้ทง โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิสุกแล้ว ใกล้สิได้กินแล้วบัด ตอนกินเฮาพาไปถ่าย เพราะว่ามันมืด เบิดคักแท้ๆ สิพออยู่บ่วะ บ่พอก็บ่ได้กิน เฮ็ดได้ได้ เงินเฮาบ่มีเนาะ บ่ได้ขี่รถแล้ว ถ้าว่าเงินบ่พอนี่ คันช่างนะบ่ ส่ำบ่ได้จ้างนะ เราเฮ็ดให้หลายๆ มีแต่ เฮาก็เอาให้ใส่น้ำหมก ใส่น้ำมันลาวซื่อๆ ดอก น้ำมันละมาคู่มื้อเนาะ แม่น ใส่น้ำมันอีหยังลาว บ่วงอยู่ว่าบ่วง เครื่องของอีหยังก็ให้ลาวซื้อมาใส่ให้เลยนะ แต่เอาเงินเฮา เนาะ แม่น สิเอาเงินลาวได้จังได๋ ลาวสิมีเงินบ่ ลาวอยู่ในบ้านธาตุบ่ไอ้น้อง แม่น ลาวก็อยู่บ้านธาตุนี่แหละ ลาวก็ ข้อยนึกว่าลาวอยู่หลักสิบ ผู้แปลงรถลาวอยู่บ้านธาตุ ลาวเปิดฮ้านแต่งรถบ่หรือว่าบ่ได้เปิด ลาวเป็นลูกน้องเขา แต่ว่าลาวน่ะเป็นเบิด รถไถรถน้ำแปลงได้มันเนาะ รถไถลาวก็เฮ็ดเป็นเบิดลาวนะ ล้างแปลงได้ อ่ะ เริ่ม เอาเป็นทางน้องสากะสิได้จบคลิปไปพบพ้อกันที่คลิปหน้าเด้อ กะทางแม่ๆ เอฟซีเบิดสุคู่สุคนที่เบิ่งคลิปของน้องสาตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา ทางน้องสาว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทางแม่เอฟซีเบิดสุคู่สุคน ทางน้องสาสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย